بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش ءِ برمش ءِ شاہی تمیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ و ہر کجا ات وش و وشدل و وشنام بات ءُ مجتی دراہ و سلامت بات ءُ دائما شاد و گل و گنگلاں بات ءُ زند ءِ تہ ءَ چوڑیں گم گرٹی مہ گندات ءُ گل و شادہانی جمبر شمئے دیما ساہیل و ساچان باتاں۔ اے دیوان ءِ پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد بلوچ ایں و گوانکی موجانی سرا مئے مروچیگیں پینل آپریٹر و دیم پہ دیم نندوکیں کیپٹن خالد سہیل بلوچ ایں، گوما انجینئرنگ نگران نصرت اللہ بلوچ ایں۔ ہمے دابا مزنیں شنگکاری ءَ کہ مئے توار ءَ سر کنائینگا انت دور و در، شمئے لوگ و شمئے کاپر و شمئے دوار جاہا، اودا مئے انجینئرنگ ٹیم ءِ توکا مراد علی مہر نگوری انت و آئی ءِ ہمراہی ءَ محمد الیاس انت، سراج الحق انت، وسیم اکرم انت و مئے یک مزنیں لڑے کہ آہانی توکا میر امل ہم گون انت، آصف مراد ہم گون انت۔ نگران انجینئر اودا ابرار حسین بلوچ انت۔ سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ءِ انت۔ مہرداریں گوشداروکاں، مروچی سے شنبے ءِ روچ انت و اسلامی ماہ شعبان المعظم ءِ مروچی 1 تاریخ بوتا، 1443 ہجری، و اے وہدی گچینی وہد و پاسانی ردا مئے ملکی 3 بج و 21 منٹ بوتگ انت و مروچی فروری ءِ ماہ ءِ 22 تاریخ انت۔ جہد کنیں کہ ما دیوان ءِ توکا لہتیں گپ بہ جنیں، لہتیں دانک بگوشیں۔ و ہما قصہ کہ شعری رنگ و دروشم ءَ ایر انت، آئی ءِ عابد آسکانی ءِ نوشتانکی کتاب کہ میر زنگی و میر جنگی ءِ ہما قصہ و بیان مان انت۔ میر زنگی و میر جنگی دیمترا روان انت و باریں چے گوشان انت۔ میر جنگی گوں میر زنگی ءَ وتی عرض و پریات ہم کنگا ایں، آئی ءَ ہم دیما بران کنیں و جہد کنیں کہ دیوان ءِ توکا گپ و باوس بہ بی، شمارا ہم ما دیوان ءِ توکا ہوار بہ کنیں۔ و زیکیں روچا مئے غیر حاضری ءِ سبب بجلی ءِ نہ بوگ بوتا، مروچی ہم مئے دیر آید ءِ سبب ہم بجلی ءِ نہ بوگ ءِ سبب بوتا کہ بجلی نہ بیتیں گڑا مئے گوں شمئے تعلقات خراب باں، بزاں مئے گوں شمئے جوڑگی نہ بیتیں، ما شما یکے دودا چہ سدیں، جدا بیں۔ بلے انسان پہ امیت زندگ ایں و یقیناً امیت، امید علی اگاں زندگ ایں و اللہ ءَ زندگ بہ کناں، بلے اگاں انسان کہ امید علی ہر کشی گڑا بزاں آ کفر ءِ توکا شامل بیتا۔ برادر ہم گوشنت کہ تاریخ اسلام یا تاریخ علم سک جہل ایں و بنی آدم ءَ را نپ و پائدگی یک علمے و اے انسانی عہد در عہد مشکل وڑاں کامیابی و سوبمندی و دگہ گوستگیں حالاں بزاں درانگاز کنت۔ بلکیں چوش ہم بیت کہ اگاں انسان برے وہد، برے علم ءِ تہا زانتکار بہ بیت و تہا موجودیں جاورانی تہا راجی، مالی، سیاسی، اخلاقی، روحانی درگتا قوم، ملک، دود ربیدگانی باروا پیش گوئی ہم کت کنت و اے علم ءَ را اولی رندا پجار کنوک و ایشی ءِ رہبنداناں گیشینوک یک مسلمانے ات۔ رئیس المؤرخین علامہ ابن خلدون، ابن خلدون گوشیت کہ ہر ملکے، ہر ملک کہ آ دین ءِ سرا جوڑ بہ بیت یا آ دین ءِ سرا جوڑ بہ بنت یا آئی ءِ ہیال یا لیکہی بزاں نظریاتی ملکے بہ بیت، تہ اے وڑیں ملک تاں دیراں مانیت و محکم ہم بنت، دیمروی ہم کننت۔ نوں ما بچاراں کہ مئے چاگرد ءِ توکا تنگ نظریں مردم ہم سک باز ایں کہ آنی نظر سک تنگ ایں۔ و آنی توکا ضد، حسد، کینہ گریزی ای ہم موجود ایں۔ ما گندیں کہ آ شکر خدا ہچبر نہ گیپتیں و آئی توکا برداشت ہم نیستیں، آ کوشش ہم نہ کن و لوٹی بھی ہمے چیز کہ ما جہد و جفا بکنیں، کوشست بکنیں، گڑا ما کامیاب و کامران بیں۔ ما کاربارے کنیں، ما رسک زورگا تیار نہ ایں، ما جہد ہم نہ کنیں، ما گوشاں بس نہ بیت، نہ بیت، نا۔ ہر کارے کہ کنے تو ہیلا کن، رب ذوالجلال گوشی ما وسیلہ پیداک کنیں۔ مرچی ما ہمے بابت ءَ گپ و تران کنیں گوں شما کہ جہد و جپا کشی المی ءَ کامیابی ءِ بنشت ایں کہ ما جہد کنیں یقیناً ما سوبین بیں، سوبمند بیں۔ چہ جاہے کہ آ ہرچ وڑیں مشکلیں کارے بہ بی و کم ءَ چہ کم وہدا مشکل ءَ چہ مشکلیں کارے کنوکارا کامیابیں انسان گوشگ بیت۔ ہر کس وت دل ءَ وت دل کامیاب نہ بیت ایں۔ و ما یک انچیں چاگردے توکا زند گوازینگا ایں کہ ادا مایوس کنوکیں مردم سک باز ایں۔ اللہ مکن کسے اگاں نادراہ بہ بی، گڑا آئی ءِ چارگا ہما زالبول کہ کاہاں آ بل بے تعلیم اں بلے ڈاکٹر جوڑ بوتگاں۔ ترا یک نہ یک علاجے گوشاں۔ ہر کہ وتی ترا سوجا، ہر کہ وتی ترا علاجا گوشیت گوں کہ اے چیزا بور تو شر بے۔ چو کہ گوشاں گوشی دین نہ بو، چکے کہ باز باں، گڑا چکے سر لونڈ بی۔ بزاں چکے بلوک کہ باز باں، گڑا چکے سر یقیناً لونڈ بی۔ و بہتر شرتر ہمیش انت کہ ہر کار و ہر مرد، ہر کار، ہما کار، ہما مرد آئی ءَ شرتر زانت کت کن۔ نوں اگاں یک مردمے استکاری کنگا ایں، لوگ ہڈ کنگا ایں، لوگ جوڑ کنگا ایں، نوں تو آئی ءَ را تو سوج مہ دے کہ ایشی ءَ را چوش بکن، آئی ءَ را چوش بکن۔ آ بلے آ وتی کارا وت شرتر زانت۔ اگاں یک مردمے یک کوشے کنگا ایں، مچے کوشا کنگا ایں، تو آئی ءَ را سوج مہ دے کہ تپر ءَ ہدا بجن یا ادے بجن۔ آ وتی کارا شرتر و بہتر زانت۔ ہمے دابا بازیں انچیں چیز استاں کہ چاگرد ءِ توکا ما گندگا ہاں کہ سک سوج دیگ بیتیں۔ داؤد جان، ما پہلی لوٹیں کہ ما پروگرام کنگا، انشاءاللہ کہ دگہ ٹیمے ما گوں تو گند و نند بیں۔ امید کہ تو پہ سرپد تر، تو وتی نان ءَ بر، ترا پہلیں گڑا من دیوانا ہاں۔ سلامت بات ئے۔ جی داؤد، ٹیلیفون لائن ءَ گوما جڑتگا تو منا سلاہ جنگا کہ نان وریں۔ بلے آ ٹیم ءَ بجلی نیست، ما آئی ءَ گوما ہمے کول و قرار کتگ ءُ لبز کتگ کہ من گوں تو ہور نان وراں، بلے پدا بجلی اتکاں گڑا ما دیم پہ اسٹوڈیو ءَ پترتاں۔ خیر، نان رندا ورگ بی۔ چونکہ ما گپ جنگا اتاں، ہر مرد و ہر کار و دومی ایشی جہد و جپا کشی المی و اژدری ایں۔ و چاگرد توکے ما بازیں طبقہ مردماں گنداں کہ آ وت سر وت مایوساں۔ آ وتی توکا آیاں یک انچیں مایوسی آورتا، یک انچیں بے ہجانی آورتا کہ آ کپتگاں، آ گوشاں بس گوں ما نہ بیت، پرچا نہ بیت؟ انوں پدا لہتیں انچیں مردم استاں کہ آ ٹالوکی سیکل ءَ زوراں چینی ٹریکٹر ءَ را ٹوچن کنگ ءِ جہد ءَ کناں۔ بلے اے سیکل ٹالوکی ئے، بلے آ چینی ٹریکٹر ءَ را آ گوشی، آئی ءِ حوصلہ انچو بلند اں، آ گوشی ما ایشی ءَ را لازم وڑے نہ وڑے ءَ ما وتی نیمگ ءَ چکی۔ نوں یک رندے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام یک مورے ءَ را چارگا ایں، نندگا ایں، دیدار کنگا ایں، اے مور سر کپی یا بنڈلیسکی ءِ سرا، اے سر کپی تو پدا آخری حد ءَ رسی کپی۔ اے ہمے وڑا سر کپیت تو نیما رسیت تو کپی، سر کپیت تو نیما رسیت تو توام نہ بی پدا کپیت۔ گڑا اے آخری صدومی چکرا گڑا اے ہمے بنڈلسکا را پار کن۔ بزاں جہد کت، کوشست کو، آ یقیناً سوبین بی۔ ترا بلے چینی ٹریکٹرے گونے، ترا بلے ٹالوکی سیکلے گونے تو چینی ٹریکٹرا را لازم وڑے نہ وڑے آ، آئی را ٹوچن کت کنے۔ آئی را تو وتی جہدا بکن۔ اللہ تبارک و تعالی یقیناً تئی باسکانی توکا چیما کا۔ خیر، مئے گپ باز ہما، بلے ما لوٹیں کہ شما ہم گوما بجڑے، 0852414370 سرا شو ٹیلیفون ہوار کنگ با۔ او اے ساعت و اے دمانا مئے آواز اگر شمارا رسگائیں، ای کوالٹی چونیں، اے بابتا ہم شما مارا گوشت کت کنے۔ گوش داریں اے جوانیں پربنداں۔ جی، وشت کہ من دارے گوشداروکاں یقیناً نمیرانیں توار کہ شمئے گوشاں کپت، اے توار نور خان بزنجو ئیگ ات۔ باز جوانیں پربندے ات زبیر مختار ءِ پربند کہ شما دلگوش کتاں، شمارا ہم دوست بوتاں، مارا ہم دوست بوتاں۔ نوں ما کائیں میر جنگی و میر زنگی ءِ ہما نبشتانکی کتاب کہ یک شعری ءِ گونگا ءِ قصہی رنگ و دروشمے انت، گڑا دیمترا کہ آئی وتی قصہ ءَ بیان کنان انت چو اے رنگا۔ میر جنگی گوشی، دلگوش انت ترا میر جنگی۔ دست پہ دست مشیت نادل جان۔ پشکے پرچیا کشت و دراتک۔ گار انت گوں ہزارے کلدار۔ گار انت گوں ہزار کلدارا۔ بزاں ہزاری پشکا مانتے، بلے دزگ بو نا۔ گواہے کس نہ دنتا مرچی۔ آہر چونی بوت جناں برت؟ برتگ الم ء لال جان ء۔ چوکہ اہدیگیں گپے گا، انگار ککڑ ء سندے برت۔ باز انت ہزرانک بازار ء۔ لوٹ ئے ہر وڑیں لٹ ہست انت۔ زنڈیں بارگیں لکیں لٹ، دراجیں ہستر ء پکار انت۔ چنگیں گوشے مکوئیں، ہر ڈولیں ترا دوست بیت۔ نیست انت ہزرانک ملائے۔ حجا کہ شتگ پیراری، وت چہ مکہ ء آورتگ، موسی ء عصا ء مٹ انت، مسک و چندن ء بوا کنت۔ جناں ترستت چہ آئی ء، وہدے کہ اشارہ کرتے، آزمانی پری ایر اتکاں، ازما و کراماتا پر، ہمے لٹا گوشگا نا، ازما و کراماتا پر، مردگ بس نہ کرتے زندگ، و بزاں مردگیں مردمے تہنا زندگ نہ کت۔ دیوان ء تہا یک روچے ملا ء جت انت وت اے گپ۔ بید چہ اے گپاں گوشتی کہ وہدے آ گریت نیت ء پرز و سنت و نپلانی، اللہ اکبر ءِ جاگاہ ءَ لٹ ءِ حرمت ءَ گیر کیت، وہدے آ سلام ترینیت یا کہ سجدہ ءَ وہدے روت، ہر جاہ ترانگ ءَ لٹ ءِ کیت۔ دعا و پاتیاہ انچوش لالو ءَ کلامے ءَ گپت، ملا ءِ عصا ئے دزت، ملا کہ سرا ایر کنت۔ وابا ئے کیت گڑا لٹ چنگیں، دلگوش انت ترا میر جنگی۔ او زالے زنزریت پہ پشکا، زالے پشکی ہاں دزتا، زالے زنزریت پہ پشکے، او دوچاں گوں زہ و جالاریں، ایرت پہ مرادے گلکار، او سور و سربری ساہتے، ائید و وشدلیں درگتے، کرامی و کہیبی روچے۔ پگرت، پگرت باچکو بانداتے، مہدیں بزکار مونڈار انت۔ گپتگ تو گوشے کرروکا۔ انچوشیں کہ پشکی گار بو نا۔ گپتگ تو گوشے کرروکا، گپے بیت نہ بیت دومی ءَ۔ ارسے داں ہنارکاں کاینت، بہت و تالہ ءَ برباد کت۔ پشکی ہم نصیبا ءَ نیست انت و ارزا آ ببارت کئی کرا، دلگوش انت ترا میر جنگی۔ بنامی وتی جاگاہ ءَ۔ دنیا ءِ ہبر طنز و تیر، دنیا ءِ طنز جنگ ءَ انت۔ دنیا ءِ ہبر طنز و تیر، مارا ہست چوشیں جوازتے۔ تاوان پر کنیں زندے زند، تاوان پر کنیں زندے زند، دہ روچ انت مروچی پریں، پیرا کشتگ بیگواہ انت۔ باریں جاگہے مرتے تو، باریں کشترا یکے ءَ، تئیگ ءِ شدیگ ءَ چون ئے؟ یا کہ جاگہے بندیگ ئے، سرحال تئی چتور انت باریں؟ نکسے ہچ وڑیں حالے نئیت۔ اولاد گار کنت ایمانا، دلگوش انت ترا میر جنگی۔ جی، وش اتک ئے مڑاہداریں گوشداروکاں، ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش شنگ ءُ تالان انت برمش ءُ برمش ءِ شاہی تمے گوشداروکاں شما گوما ہوار بوگ لوٹ ئے۔ مئے ٹیلیفون نمبر انت 0852414370 ءِ سرا۔ اے وہدی گچینی وہد ءُ پاسانی ردا پاکستانی 3 بج ءُ 36 منٹ بوتگ انت۔ ٹیلیفون ءَ چیک کناں، چیک آؤٹ کناں، بارے چون انت؟ جی، ٹیلیفون بالکل شر انت۔ اور شمئے ٹیلیفون ہمارا پکاراں اور شمئے گوشدارگ ہمارا پکاریں کہ شمارا گوشدارگ ءَ یگ ءَ نا۔ چونکہ ما گپ جنگا ایں مرچی چی ءِ سرا؟ جہد ءُ کوشست ءِ سرا، ءُ بلکنا کامیابی ءُ کامرانی ءِ سرا، شعور گرگ ءِ سرا۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، انور جان وش اتک ئے دیوان ءِ تہا۔ وش نام بات ئے سر۔ زی ما پکنک ءَ بوتگاں، کوشی وارتا۔ بس نام مگر منی کرا دار نوں۔ زاناں کجا پکنک کتا، ریڈیو توکا؟ ہاں، دور نہ شتگیں، دور نہ شتگیں، ہمدا مچی کوش کتا۔ ما چاریں ہشکیں نندگا نائے گڈک کنگ نا۔ سک شر کتا ورتے کہ ما چے کوشی ٹیم بنا۔ ہاں، باز وشا بڈلے ہم گپڑے در اتکگاں۔ پدا گوشی بوتا نا باز تامداریں و شیرکنیں و بہترینیں چیزے۔ ہاں، بیا ترا ہدا بیارے ما چہ مچیں۔ لین کہ نبی مچی کوش کنے۔ جی ہاں، چے گشگ لوٹے بن گپے سرا؟ مرچی تو وپتگے، شر، شر، نو گرماگیں مردم یقیناً وسپی واب ہم کپیتیں۔ جی ہاں، ما مرچی گپ جنگا ایں، اوورآل یک وتی زندے مشکل کنگ ءِ واسطہ، کامیابی و کامرانی ءِ واسطہ، جہد و جپا کشی ءِ واسطہ، و شکر خدا ءِ گرگ ءِ واسطہ، و حیلہ ءِ سرا کہ تو حیلہ کا ما وسیلہ پیدا کنے۔ تو جہد نہ کنے، کامیابی ترا نہ رسی۔ تو کار نہ کنے، نشتگ ئے لوگا بیکار ئے، گڑا ترا کار نہ رسی۔ پدا تو گوشے کہ اے گوما نہ بیتیں، پرچا نہ بیتیں؟ ما گوشاں تو ہمینچو جہد بکن کہ ترا ٹالوکی سائیکلے گوں تو چینی ٹریکٹر ءَ را ہم ٹوچن کت کنگ ءِ صلاحیت ءَ دار ئے۔ تو چے گوش ئے؟ جی سر، اے تو درستیں گپ کہ جتا، ایشانی نچوڑ کہ ہمراہ جی بی کہ مردم ءَ وھدے کہ وتی سرا بہ صدق ءُ بھروسہ بی کہ من اے کار ءَ کت کناں، گڑا دنیا چوشیں کارے نہ کہ مردم کت مہ کنت۔ ہاں، بالکل۔ زندگی ءِ توکا انسان ءِ واسطہ بہترین چیز ہمیش کہ آ وتی سرا بھروسہ بی، وتی جند ءَ وت موٹیویٹ کت بہ کناں۔ بلے۔ گڑا تو دنیا ءِ توکا چوشیں کارے نہ کہ تو کت نہ کنے، پرچے کہ وھدے کہ تو وتی سرا ستک ءُ بھروسہ نہ بی، گڑا دنیا ءِ توکا ہچ وڑیں کارے تو کت نہ کنے، ہچ وڑیں قدمے چست کت نہ کنے۔ ہرچ قدم ءَ تو سری تئی دل ترا ہمے مشورہ داں کہ تئی گوما نہ بی۔ تئی گوما نہ بی۔ وھدے کہ ترا وتی سرا ستک ءُ بھروسہ بی، گڑا تئی ہما اندر ءِ انسان گوشی کہ تو بس ہمت کن، اے کار تئی گوما بی۔ پرچے کہ تو ہمت کہ کنے، گڑا پاکیں پروردگار گوشی کہ من تئی گوما وت مدد ءَ اتک نہ کناں، بلے من تئی مدد ءَ ہر وڑا کناں۔ بس تو یک برے ہمت بکن، وتی دل ءِ توکا یک مضبوطیں ارادگے بدار۔ بالکل، باز جوانیں، باز جوانیں۔ اگاں تو وتی توکا بیسہ و باوری کارے، یقیناً تو سوبین بے، تو کامیاب بے۔ باز جوانیں دانک اتاں کہ انور جان تو مارا گوشتاں۔ و مروچی ہم اتکگ اَت مئے دوست و دوزواہ مئے چارگا لال دیدار چہ دور، چہ شادی کور۔ بلے آ گوشی ما چہ کارواٹ ءِ راہ ءَ چہ کائیں نا، ما بزاں یک برے رویں کارواٹ ءَ، پدا دیم پہ چیر، چیا کہ اے روڈ بند اِنت و سفر مئے دور اِنت، بلے شتاں، ما وس کت کہ بجل ءِ، بلے آ شتنت گوں ہمراہ۔ ہر کس کہ نشتہ رہ منی آواز ءَ گوشدارگا اِنت، من نیم پرمہریں سلام آن سر باتاں۔ ہر کس گوشدارگ ءَ نہ، گوشدارگ ءَ۔ ارے بھیا، گوشدارگ ءَ۔ گوشدارگ ءَ۔ انور جان، تو، چون ریڈیو توار صاف اِنت شمے کرا؟ ریڈیو توار ماشاءاللہ سک صاف ہے، سک سک صاف ہے، جی۔ لک منت وار حال دیگ ءَ اور مارا اپڈیٹ کنگ ءَ۔ سلامت باتے، مہربانی، منت وار، منت وار۔ 0852414370 ءِ سرا شمے ٹیلیفون مارا پکا ہواری کنے۔ جی، السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہلو، السلام علیکم۔ محمد بخش قومی۔ السلام علیکم۔ محمد بخش قومی۔ وعلیکم السلام۔ واجہ تئی آواز کم آئگا ہے۔ جی، منی آواز ٹیلیفون ءِ توکا، ریڈیو ءِ توکا؟ نہ، شر آئگا ہے ٹیلیفون ءِ توکا، ریڈیو مرچی ماشاءاللہ سک صاف ہے۔ جی، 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 تو کہ واجہ گوں تو نامدار، تو ماشاءاللہ تو نامدار۔ من تربت ءَ سلام برسی، خالد سویلا سلام برسی۔ جی، وعلیکم السلام، خالد گوشی وعلیکم السلام۔ بابا، واجہ سرحال ءَ بیانی نہ، سرحال چی اِنت، ما ہمشی نوکی ریڈیو چالو کت۔ ما مرچی یک یونیکیں سرحال ءِ سرا گپ جنگا ایں کہ تو وھدے کہ وت وتارا، ترا وتی سرا بیسہ و باوری نیست اِنت، تو ہچ کارا کت نہ کنے۔ وھدے کہ تئی توکا بیسہ و باوری کہ ببی، تو آزمان ءَ ہم بال کنے۔ اللہ ترا یک انچیں قوتے، یک انچیں طاقتے داتا، بلے ایشی ءِ واستا تو وتی جند ءَ را تیار بکن۔ تو وتی جند ءَ را کہ تیار کنے، تو آ کار ءَ کت کنے۔ تو اے بارہ ءَ چے گوشے؟ بالکل واجہ، ما گوشدارگا ایں، ما حیال کنگا ایں، جب تک تو انسان یک محنتے نہ کنت، آ ہچبر یعنی کامیاب نہ بیت۔ بالکل۔ لیکن مرچگیں دور ءَ مردماں ما گنداں کہ یک مردمے کلدارے یا یک چیز تو آ نیستیں، لیکن آ انچو شوق اِنت، یعنی آ گوشی منان من۔ جی، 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 جی۔ لیکن اے وڑ نہ اِنت یعنی بس، اگاں یک مردمے ءَ یک پیسہ اگاں نیستیں، آئی ءَ وتی غریبیں مردمے بھی آئی ءَ وتی کرا نندگا نیلیت۔ نیلیت۔ پرچا آئی ءَ دولت مال نیست۔ آئی ءَ دولت و مال نیست۔ بغیر سفارت، بغیر واسطہ، آئی ءَ گوشنت کہ جی، جی۔ ہچ کار نہ بیت یعنی۔ جی، بالکل۔ اے بالکل۔ مئے حلقہ ءِ توکا انگو۔ جی، جی، بالکل، بالکل۔ صحیح گوشے، راست، راست گوشے۔ دگہ ہچ، دگہ روزگارے، دگہ چیزے نیست یعنی۔ جی۔ یکے تو مثلاً جوڑے گوت فرقہ کہ ہمے ڈاکٹرانی دپا تری تو یا گپ بکنے، زہر بگی سرا۔ اگہ منی سرا زہر بگر تو وتی یک ببے کہ چہ دنیا ءَ دگہ قوماں بچارے درو یک ءَ۔ لیکن ہمے علاقہ ءِ توکا تو خلیج ءَ بباں ہمے مردم لیکہ اودا شر ءَ ادا نزاناں دگہ وڑا باں۔ جی، طاہر علی ءِ، ملا طاہر ءِ، من ترا یک وائسے اشکنائینی، آئی ءَ ریڈیو ءِ سرا گوشدار بلے ہو۔ طاہر ءَ، طاہر ءَ، ہچ من نزاناں طاہر کئے انت۔ تو گوشدار، ریڈیو ءِ تہا گوشدار ہو۔ السلام علیکم عبدالقدیر جان، چونے جوڑے وشے، برابر طبیعت وشے، نازرک شری سرا وشے۔ حالا مدے دوشی تو یوٹیوب ءَ راہ دات، من شنی گوشدارگاں، اے مرد گوشے پجا نیارگاں، بلے پجا و بایدے من بیاری کہ منی وتی مردمے سیادیں، دورینے نئے، بلے من نزاناں چوں مارا بیال کتہ شموشتگے۔ تو بگوشی بگو واجہ محمد عثمان چوکیں، ملا عثمان بکن، بگو واجہ ملا عثمان چوکیں، تو بلکیں زانے وتی مردمے پدا۔ اشکت ملا عثمان چوکیں۔ ہاں، شی نزاناں واجہ۔ ملا عثمان ءَ بھی نزانے۔ مہربانی واجہ، باز باز۔ جی، لک منت وار آہگے گما جڑگے۔ بلے گومازی مردمے گوشی من نزاناں طاہر ءَ، ملا عثمان چوکیں، بلے انگہ نزانگ انت، من نزاناں طاہر زانت ترا، تو طاہر ءَ نزانے۔ بلے خیر طاہر مارا چہ یوٹیوب ءَ گوش دارے۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ من نازش گپاں کیچ ءَ چی۔ جی، نازش وش اتکے دیوان ءِ تہا۔ وشنام بات سر، جوڑ وش، طبیعت وشی؟ جی، شکر الحمدللہ، شما وش بوتگے؟ شکر سر۔ خالد، سہیل ہم بڈی بارے منی نمکی سلام۔ جی، وعلیکم السلام خالد گوشی۔ اچھا سر، مرچی بیسہ ءِ بابت ءَ گپ تران کنگ ءَ، جہد ءِ و شکر ءِ بابت ءَ۔ اچھا سر، ما بچاریں کہ انسان ءَ بندات ءَ وتی سرا بیسہ و یقین بہ بی، آ ہرچ کارے کہ ہستی کت کن، ہچ چیز کہ ہستی زند ءِ توکا ناممکن نہ انت۔ او پرچا کہ جہد زندمان ءِ دومی نام ہم گوشگ بیت۔ وھدے تو ہرچ چیز ءِ سرا، وانگ ءِ سرا یا کہ تو کاروباری سرا جہد بکن تو الما کہ استیں وتی منزلا سر بے۔ بغیر جہدا کہ استیں، بغیر منتا چی کہ استیں، ہچ چیز ترا کہ استیں رست کت نہ کن۔ اے وپسگ و نندگا ترا ہچ چیز کہ استیں نہ رسیت۔ بلے گوشاں کہ مئے بد بختی ہمیشی کہ ما ہر ٹائما کہ استیں وپساں و ننداں، ما گوشاں کہ استیں مئے ہر چیز کہ استیں دپا بیتیں و ما برنیں۔ اے وڑ کہ استیں ہچ رنگا بوت نہ کن۔ اگاں ما دگہ قوم و دگہ راجاں ما بچاراں، آ شپ و روچ کہ استیں وتی منت و وتی جہدا کہ استیں کنگا، ہچ ٹائما کہ استیں وتی پہ فضول نہ گوازیناں۔ بلے مئے ٹائما کہ استیں گوں واٹس ایپ و گوں انٹرنیٹ و گوں لیب و گوازی کہ استیں گوازیناں، ما جہد ءِ نیمگا کہ استیں ہچ رنگا جہد نہ کناں کہ مارا اے چیز کہ استیں پہ وتی منتا چی، پہ وتی پادانی اوشتگا چی کہ استیں برسیتی۔ جی، بالکل صحیح گوشت۔ شکر، شکر کہ استیں ہچ چیز کہ استیں بوت نہ کنت، اللہ پاک کہ استیں مارا اے دست، اے چم، اے پاد کہ فٹ کتگ، مارا اشانی شکر کہ استیں ہر حالتا گریں۔ پرچہ کہ استیں مان تو کہ استیں ہچ رنگا وتی زندمان گامزن کہ استیں دیما برت نہ کتگ۔ بلے ہمے چمانی برکتا کہ استیں مرچی من تو پری جہدانی منزلا کہ استیں سر بوتگا۔ جی، بلے بازیں انچیں مردماں کہ کامیابیں انسان جوڑ بوتگ، آناں پاد جندی پر نیستیں۔ نوں قطر یک گونڈو نام بیال کتگ، ایرا پاد نیستیں، بلے آ کہ استیں پنچ کمپنی مالک انت۔ جہد کتگے۔ مقصد منا و ترا اے درستیں چیز تئی گوشگے مقصد اشیں پراں، بلے ایشی چہ باوجود مان تو جہد و جپا نہ کنے کہ ما شم گوں من نہ بی۔ جی ہو سر، ما ہرچ چیز کہ ہستیں۔ جی، بلے ہرچ مرد و ہر کار نا، ہر کس وتی فیلڈا گیشتر جلوہ تر داں۔ بلے کہ گوشیت ارسطو، ارسطو گوشے شہزانت کہ ہرچ کار بیسک کمو کمو دانکہ تو بزانے۔ اگاں تو ڈرائیور بزاں، اگاں تو اسٹوڈنٹ یے تو ٹیچنگ ہم کمکے بزاں، تو ٹیچر یے ہم اسٹوڈنٹ چیزے نہ چیزے بیسک بزاں و بپہم و سرپد ببو۔ لک منت وار نازش۔ مردم ہستیں۔ ٹیلنٹ ہم ہستیں، جی، لک منت وار۔ آئی ء کیسے میڈیا آرگ ببیت، گڑا مردم بزاں کہ من ء اے ٹیلنٹ مان انت، من دیما شت کن۔ موٹیویشن، جی ہو، راست گوشے، ہما سکین، دلبڈی دیگ المی و ہژدری انت۔ لک منت وار آہگ ء گوما جڑگ ء۔ سلامت بات ئے، سنائے سوت ء۔ سوت مچاریں کجام ئے؟ دشمن نہ کنے دوست ندارے چی حسابی۔ ہاں، ہاں، دشمن و بایدیں مکن، دوست و بدارے۔ جی، دشمن نہ کنے دوست ندارے چی حسابی۔ یک ٹیلیفون ہوار کنیں داں تنا وہد ء تک کہ پھر بندر بیتیں، گڑا خالد ایر در بگیجی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کئے، رشیدہ منی ہیالاں؟ جی ہو۔ جی، رشیدہ بانوکیں گوہار، تو دیریں گندگ نہ بوتگے، تو زہر بوتگے بلکیں گوما۔ نہ سر، ما گوش داشتا، بلے ما بہر نہ زرتا۔ بہر نہ زرتا، گڑا تو زہر بوتگے۔ جی۔ جی سر، آ کہ ما 2 بجہ تک لین شتگاں۔ بے وقت بوتا تو وت سر ریڈو کہ نبی، پدا منا واب گی۔ اچھا، ریڈو کہ نبی ترا واب گی۔ چو ریڈو کہ بی ترا واب نگی۔ ہاں۔ گڑا ریڈو بلی واسپے کم۔ منا ہچ وش نبی، منا ہمے جاندار تیگی، منا چو واب گی، ریڈو کہ بی بی۔ گڑا منی واب شور کن۔ اچھا، شور کن۔ چون شوکرا توار صاف انت؟ جی سر، صاف انت۔ جی، جی۔ چے گوشگ لوٹے جہد و جفاکشی ئے سرا؟ جی سر، باز وشیں سیالے اتکا۔ بگوش۔ جی سر، چوک من بچارے سر، ہرچ کاری بی بی، آئی سر جہد لوٹی، وت سر بھروسہ کنگ لوٹی، جہد لوٹی، تاکہ جہد نہ کنے، گڑا ہچ کار نہ بی۔ نو وانگ بی بی، یا کہ ایدگہ کار روزکار ببا، بلے انسان جہد لوٹی، بے جہد ء سر نہ بیتیں۔ بلے، راست گوشے، بے جہدا نہ بیتیں، جہد کنگ المی و ہژدری انت۔ لک منت وار رشیدہ آہگے گوں۔ جہد، جیسا جہد کہ کرے، تو دیما روے، پشتا نہ کپے۔ پشتا نہ کپے، دیما روے، یقیناً کامیابی و کامرانی کیت تی قدماں چکی۔ جی ہاں۔ جی، یقیناً وتی سرا بیسہ بدار، من کت کن۔ منا تو سلام کنگے؟ ہاں۔ او ماتا سلام کنگے، تو چاوا صاف نہ ہے۔ ہاں، اماں جان سلام کنگے، وعلیکم السلام۔ چہ منی نیمگا ہوں اماں جان را سلام۔ جی، سلامت۔ سلامت باتے۔ جی، وش و وشدل باتے۔ آ کہ گوں ما جوڑگے، و شمئے سلام ما قبول کتگاں، دشمن نہ کنے دوست ندارے چی حسابے۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائنیت کہ کاربار تہا ایمانداری بکنت۔ گوشاں کہ یونس بن عبید یک بزرگے ات کہ ہما بزرگ کہ آئی ء را چہ زر و کلدار ء وتی اصول و رہبند گیشتر دوست بوتگ اتنت۔ ہر ہبرے حساب و کتاب آئی ء کرا ہست ات۔ و منافقانی سرا سک زہرا۔ و ما آئی ء ہر وہد ء گپ ہمے جت کہ ما وتارا مسلمان ہم گوشاں، بلے اللہ ء کانودانا پروشگا انت، اے شریں چیزے نہ انت۔ و مرچاں ہم اللہ ء انچیں مردم بندہ ہست انت کہ گوں ایمان ء کار و بار کنگا انت، بلے آہانی حساب باز کم انت و باز کم مردم انت کہ آ بیپار ء تہا واجہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ء کارپدانی سرا جنزگا انت و باید اش انت کہ ما گوں اصولاں کاربار بکنیں و یک رہبندی ء ردا وتی اصولاناں زندگ بداریں۔ بلوچ ء گوشتگ کہ سنگ اگاں چاتانی بنا ریزنت، کینگ چہ مردانی دلا کنزنت، نہ سنگ ریزنت، نہ کینگ کنزنت، بیر بلوچانی تاں 200 سالا لسہیں آہوگے دو دنتانیں۔ جی ہو، نوں آہوگ دو دنتان بی، من زاناں پرچا، بلے بیر گیری و کینگ و کستے بزاں تاں 200 سالا چہ بلوچے ہما دلا نہ روتیں۔ بیر بلوچانی تاں 200 سالا بزاں وہداں گار نہ بیتیں و سنگ ماں ہم دور بنیں چاتاں بریزیت و اگاں سنگ نہ ریزیت، گڑا بلوچانی بیر ہم تاں 200 سالا چو دو دنتانیں آہوگا زندگ و پروردہ بنتیں۔ انوں ما گندیں سوشل میڈیا ء توکا یک ٹکے ء، یک بولکے ء کہ مری قبائل ء چہ تعلقداری مری بلوچے، آئی ء چک قید کنگ بوتگاں یک مردمے نیمگا و آئی ء جنین گوں ہمراہ دو چکا آئی ء گردن برتا دور داتا، دگہ پنچ چک آئی ء ہمے مردمے کرا انت و یک ظلمے پرچا بوگا انت، پرچا ما اے ڈول کنگا انت۔ مردم اے ڈولیں کلپاں گندیت، یقیناً تہ آزمان ء چاری آزمان گریوگا انت، زمین ء چاری زمین گریوگا انت کہ پرچا اے ہدائے بندگ اے وڑ کنگا انت۔ او ایشانا ترس ہدا نیست انت۔ ای ہما ضد، ای ہما کینگ، ایشانی دل مہر جتا۔ اللہ تبارک و تعالی گوں ما دعا ہمیش انت کہ اللہ تبارک و تعالی آہانا ہم بازیاب بکن۔ نوں چوش کہ وہد ہم باز شارٹ انت و باز کم پش کپتا و نوں ما جہد کنیں کہ شمے کلوہانی نیمگا برویں۔ ما چاریں کہ بنداتی رنگا مارا کلوہ راہی کتا بانک شاری ء تربت ء چہ سنگینیں گوہار شانی۔ شاری، تو گوشے کہ دلگوش انت، ترا تئی لک منتوار۔ 3 بجے 25 منٹ ء تئی میسج کلوہ اتکا۔ و پد تو گوشے کہ من شاری بلوچ تربتی، السلام علیکم۔ زندگی تہا مردم کوشش بکن، جہد بکن، گڑا آ سوبمند بیتیں۔ اگاں کوشش نہ کنتیں، گڑا نیم راہ ء اوشتی، گڑا وتارا وت ناکام کنت، پرچا کہ جہد یا کوشش المی انت۔ و اگاں دیما روگ لوٹے، گڑا وتی جہدانا برجم و سرجم بدار۔ و ہمے جہد ترا منزلا سر کنت۔ و یک شریں نامے واجہ یا ہدا بند کنت۔ سلامت باتے، جی سلامت باتے۔ آ کہ گوں ما جوڑگے گوں دلے جہلانکا منت واراں۔ جی۔ ہمے من تو زی چیا نیاتکگے، تئی آہگا من اے کناں، ما آ کناں، تو زی چیا نیاتکگے، مہر جان مہر گوشگیں و نشتگاں تئی پروگرام ء دلگوشاں۔ لک منتوار، زیکی نیاہگ بجلی ء نہ بوہگ، گڑا ما نیاتکگیں۔ بانک بانی السلام علیکم گوشگیں، پلیں برات قدیر واحد دائم شات و گل باتے۔ اگاں انسان کامیابی و کامرانی لوٹی، گڑا وتی جہدا، وتی جہد ہمراہی ء، وتی جہدا را ہمراہ بکنت۔ لازم سوبین بیتیں۔ جہد بکن پیسرا، وتی دلا مور او کہ منی گوما اے کار نہ بیتیں، پرچا نہ بیتیں۔ تو کوشش بکن، آ ہوں انچیں ماتانی چکاں، آہاں جہد و کوشش کتا مرچی کامیاب و سوبیناں، تو پرچا نہ بے؟ او راست گوشے، کامیابی یقیناً مردم ء جہد ء گوما بندوک انت۔ ہمے دابا مئے گوما ہمراہداری کنگا انت مئے گلیں گوشداروکے ایوب شاہ چہ تجابان ء چہ، دیوان دوزار ء گوشدارگ ء تئی گوں دل ء جہلانکاں منتواراں۔ ہچ وڑیں کار منی ہیال ء مشکل نہ اتیں، نہ بیتیں۔ اگاں مردم کوشش بکن، اللہ پاک ء، اللہ پاک گوشی تو بس دست ء، من ترا وت بلے من گنداں، من زاناں تو چے نبشتہ کتا۔ لک منتوار، آ کہ گوں ما جوڑگ ء گوں دل ء جہلانکاں۔ دلوش وفا اپتاری اورماڑا چے یات کنگ ء گوں دل ء جہلانکاں منتوار۔ دیوان دوست دارگ ء گوش دارگ ء تئی لک منتوار۔ عبداللہ ثنا ء توار ء شما سوتے لوٹ کنگ ء ات، بلے لوٹ منی ہیال ء شمے سرجم بوت۔ شیرین دشتی سلام دیگ ء انت، وعلیکم السلام، گوشیں کہ پلیں جارچین قدیر واحد صاحب دائم سلامت بات۔ جہد کوشش المی، انسان گوں جہد و ستکا، ستک دلیں محنت ء ہمک کار ء آسری ء سر کت کنت، بلے لوٹ ہمیش انت کہ ناامیت مہ بیتیں، وتی جہداں یک وڑ بدار۔ بالکل باز جوان، شیرین دشتی لک منتوار، گوں جوانیں دانکانی ہمراہی ء۔ جی۔ دیمتر ء عالم تراتی زامران ء چہ سلام گوشیں کہ رفیق محمد بخش قومی، شعیب محمد حسین و صالح وفا صوتی شاکر زامرانی۔ شاکر زامرانی پٹ مرچی عالم تراتی ء نام ء ندر کنیں کہ دائم ہمے یکیں گوشندہ لوٹیت۔ گڑا ما گوشانی ندر کنیں۔ بسول سنٹ اورماڑا چہ یاسین واحد، متین واحد، تحسین واحد، مطمئن واحد، آفرین واحد، مہرین واحد او ماہرین واحد، منی لا ماہرین یا ماہرین بلے ما گوشاں مہرین بی بی باید ایں۔ ماہرین واحد، بہترین واحد۔ تو اے نام من نزاناں تو پرچے اے ڈولیں نام زرتا، بلے بس شریں نام ءَ۔ من نزاناں اے نام چہ تو پیسر ہستا، مردماں پر بوتگ کہ نہ۔ ماہرین، مہرین ما اشکتا، مطمئن ما اش نہ کتا، تحسین ما اشکتا، متین ما اشکتا، یاسین ما اشکتا۔ بلے اے لہتے ناماں کہ تو مان کتگاں، بلے بہرحال ترا دوست باں شریں ناماں۔ سلام دیگئے، دیوان دوست دار گوش دارگئے، لک منتوار، لک منتوار۔ و ہمے دابا گوں ما ہمراہ داری کنگئے کہ پروگرام ہست، بالکل ہست ایں کہ گوشگئے، ہانی گوشگئے، جی۔ دگہ کلوہے اتکا چہ زامران ءَ چہ، نا، زمرہ، زمرہ مارا چہ بلیدہ ءَ چہ یات کنگئے۔ دیوان دوست دارگ گوش دارگئے، لک منتوار۔ سلامت بات ئے۔ ہمے دابا انو ہم یک و دو کلوہ اتکا۔ سلام سر، من رخسار بلوچ۔ سوت نورخان ءِ، نورخان ءِ توار ءَ رخسار سوت شمئے گوشانی ندر بوت۔ اوا شبیر مئے بلک اتکا۔ گوشیں، السلام علیکم، منی شوق نماسگ، وشیانی بہاراں بات ئے۔ جی، مجتی دراہ سلامت بات ئے۔ دائما شات و گل و گنگلاں بات ئے۔ گوں ہمے گپاں، گوں ہمے تراناں، بس یک سوجے شمارا دیگ لوٹیں کہ کوشش بکنے، جہد بکنے، او کارا را پہ دلجمی ءَ، پہ مخلصی ءَ بکنے۔ ہر ہما کارے کہ بیت، بگوش، بہ آئی سرا اچی